Haimena ze tingchua ma i zai haimena ze kelum namai hechitkeu hezie 16 kam mai tingchua, kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Police sipaîme ruage du besuitew ze dilangbe peu, Director General of Police, DGP Rupin Sharma ne sa ze, Nagaland Policeme ramme châugume tew ze sakmeneu lu ze penui tâ ngeutew meramme za kantingbe warning pei ta de lei ze acheu de lei. Zai DGP Rupin Sharma ne sa ze Nagaland Policeme ramme tew ze sak ze meneu lu ze penui tâ ngeutewbe lam ge ze warning pei ngki sang de lei, chuna penui ze ai tew ze sak ze kameneube meru dei lu ze penui tâ ngeu ge sap ze ntau lei, dizai na direct penui ze kantingbe warning pei ta di ze penui tâ ngeu gene lutu nu de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu DGP Rupin Sharma ne sa ze Nagaland Policeme ramme tew ze kamneube meru hezau zai ne drugs deime ramme ze kie gesang de lei ze acheu de lei. Chipau ziegene chime ze rang de lei, aize final warning de lei. Tew ze kamneube meru hezau zai ne drugs deibe ngau dai lei, dizai na penui ze ngau kanggiabe ga ze penui tâ bam gene lutu nu de lei ze acheu de lei. Chipau ziegene châugume anui Zeliangrongme zai ne ngkeune ze Zeme du Nagaland Police tewme bam lei, dizai na tew ze kamneube meru ningnui tâ ngeutewbe hige dei mak ra hangge Zeme ma nsa lam gene chilia gai, zai chirunne mak ze nangnui tâ ngeutewbe hige ze tew ze kamneube meru ningnui kangme ramme ne dei ze bam leu zai ne du kezau mak ra hang, zai ne aipau message sam ze kat kat ze zai ne ningnui sikiname ramme Nagaland Police tew ze bam zai na liachang gai ra hangge ai gene haimena ze chitau gai de lei. Zai ne Assam Dima Hasao District Maibang ge nzenai rimai tingchu sun nchat 1 ze minute 30 aigumbe hige Rasaume gu hênamkiangna sipai DNLA menai Maibang Policeme kage kakleube kakvuakbe pat ze Maibang Policeme ne mina hangkat Rasaume gu hênamkiangna sipai DNLA kau ze kapchat nibe lam ge ze kelo ze kemat ze inquiry lu ra hangge DNLA hênamkiangna sipai ge pesuitewbepeu Chairman Karimdo Dimasa ne Assam Guwahati Kalipara 19 Special Branch Additional Director General of Police, ADGP, SB ze sam rauchang gai de lei ze acheu lei. Zai chige Dimasa National Liberation Army, DNLA hênamkiangna sipai gu Chairman ne letter ge sam rau gaibe ze chige DNLA hênamkiangna sipaime bau zene Maibang Police Station gu in-charge Mahidul Jamal kua samsabe ze ngking mak bei dege Maibang Police Station in-charge Mahidul Jamal ne pesiebe zai makbe gene gimi kap de lei ze kacheu de lei. Zai chigene DNLA hênamkiangna sipai mina hangkatbe zi Bibojit Hafila Ali Dimasa kacheubepeu ze pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Maibang Police Station gu in-charge Mahidul Jamal ne DNLA hênamkiangna sipaime peireige gimi kap kaibe lam gene justice pei ze action lu ra hang, kelo ze kemat ze inquiry lu ra hang, DNLA ge pesuitewbepeu Chairman ne Special Branch gu Additional Director General of Police dage sam peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe pe keuting keu 4 riage ndaikau ndaikau tawang chang meibe lia gai ra de lei. Manipur gu policeme ne sa ze Manipur ge pe keuting keu 4 hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene ziemmename chai changbe mina 175, kahezamme mina 1108, takai dibe bam chi ta dime missing, mina hang 32. Zai hezat kena kakge kakleube kakvuakbe pat ze tribal Kukime ne zaine Ngkime ne ziemmename bambe heki pelane tew ze rutu nibe 5172. Zai hemi ne rutu nibe zaine tew nsia nibe Christianme gu heraki pelane tew ze 254 zaine Hindume gu temple 132 lei ze kacheu de lei. Zai hezat kena kakge kakleube kakvuakbe pat ze chai dibe 175 ruage ze helui chî lu ze chuna kechaipum teitat tibe ze 79. Zai helui chî mak ze kechaipum chuna riâ teitat mak ze reheuki ge bambe ze 96 larei lei ze kacheu de lei. Zai ai 96 kechaipum chuna riâ teitat mak ze reheuki ge bam ruage ze 28 Imphal reheuki RIMS ge lamui, 26 ze JNIMS ge lamui, zaine 42 Churachandpur District gu hospital reheuki ge la lei ze kacheu de lei. Zai hezat kena kakge kakleube kakvokbe patbe lam gene sipaime gu publicme ne gimi teitat tibe ze chang mengeu ze haî seruk ze riakseruk ze teset zaine pechî du gekie ze teitat ti de lei. Zaine chang mengeu ze haî seruk ze riakseruk ze teset sipaime gu publicme ne gimi teitat tibe ruage ze chuna police sipaime ramme zaine security forcesme ne teiwang dai dibe ze chang kat ze haî chum ze ngkai ze sekui zaine pechî chang kereu ze mengeu ze rengeu teiwang dai ne lei ze acheu de lei. Zaine bomb du gekie ze haî sekui riâ nîm pat de lei ze kacheu lei. Zaine hezat kena kakge kakleube patbe lam gene tribal Kukime ne zaine local Kime ne kelo rei ra hangge nseuki bunker tew nsap gaibe policeme ne zaine security forcesme ne tew nsia zaine luto nibe pelane haî chum ze riakseruk. Zaine hezat kena kakge state ge kakleube kakvokbe patbe lam gene nîm ra hangge case kai gaime mina chang sekui ze haî chum ze hanghimreu ze kena zai chipau ruage chuna policeme ne zaine security forcesme ne nîm nibe haî chum ze hangkai ze mengeume ze nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakleube kakvokbe patbe lam ge ze Indiarambe bam kechâm châm ge chimakbe bam ramme ze du bam ro marei de lei acheu leu ze du tingpî tingmik Indiaram sau ze international kedeireime ne du ai Manipur Indiaram state kecheibe ge kakleube kakvokbe patbe lam ge ze chî tui di de lei. Chipau ziegene Indiaram ge kelungme runne mak ze kedeirei international ge lungme ramme ne du ai Indiaram state kechei Manipur ge kakleube kakvokbe patbe lam ge Indiaram gu Prime Minister besuitewbe peu baudipeu Narendra Modi ne pie ze ning tinggeu ze rehei gai ra hangge du lunei de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze chuna Manipur gu Governor pung ze bambe pui Anusuiya Uikey ne lei ze chuna Manipur ge kakleube kakvokbe patbe za Jammu and Kashmir ge hênam kiangna sipaime benai Indiaram gu security forces sipaime kakge kakleube kakvokbe patbe sua sia lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge kedeirei Group of 20 G20 Summit meeting hero kedibe bam loi lube chang i ne ze mâ du kakleube kakvokbe ga ze kedeirei ge baudipeu leadersme ruage du yilangbe peranchilangbe zaine pezitetlangbe kelâng wangkakedaibe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne wangkakedai de lei ze acheu de lei. Zai kedeirei leadersme ruage pezitetlangbe kelâng wangbe ruage chuna kedeirei lui ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne lamui lei. Zai kedeirei ge leaders yilang, pezitelang, peranchilang ze kelâng wangbe ruage ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pe gu rating ze 76 percent wang de lei ze acheu lei. Zaine henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum ndikeu hezie himreu ze kat mai Haryana State Nuh District ge kakleube kakvokbe kedibe patbe lam gene Congress MLA Maman Khan ze Special Investigation Team Nuh policeme ne tat tibe bamai ge nîm ni de lei ze acheu de lei. Zai henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum tat tibe ndikeu hezie himreu ze kat mai Haryana State Nuh District ge kakleube kakvokbe kedibe patbe lam gene mina hangseruk zai chipau ruage police sipai mina hangna du chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze mina hangriak deset ze tesetme du kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Haryana Nuh District ge kakleube kakvokbe tat tibe ndikeu hezie himreu ze kat mai ge patbe lam ge chuna riâ chang ze Special Investigation Team Nuh policeme ne investigation tew ze mâ kakemetbe ze sau mak ze larei lei ze kacheu de lei. Haryana Nuh District ge kakleube kakvokbe patbe ze Braj Mandal Jalabhishek Yatra bambe gene lei ze kacheu de lei. Aigene namai hechitkeu hezie kereu ze seruk kam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.